Tsi-ts meacã tora a tini, baba? Bluza mea. E foami, mãratul. Vrea s-meacã bluza mea? S-u meacã, shtiu mini tsi vrea el, mãratul. Mãratul. Vrea s-fugã, dzãts? Nu, nu vrea s-fugã. Tsi s-facã? Vrea s-... Au s-ndos urechea lui. Ne, tsi mushat tsi easti. Tsi au scoate? Tsi scoati aclo? Ti sudzi, mã, tini, baba, vrea s-ti meacã, mã, vrea s-fugã, mãratul. El, catsã. Stea dzãi. Stea. Au tsi s-ndos speri. Coada lui easti atsea? Ari peri, more. A, nu shtiu tsi ari cãdzutã aclo. Foamea la... Tsi-ts meacã aclo? Aclo tsi scrie Cristina. Aclo scrie Cristina Liucea, baba? Ne. O, po, ts-arãseashti tsi ai njedu tora tu bratsã? Ne. Tora, meacã el bluza ta. Ia lasã bluza mea. Easti zgurumi. Ma s-cãpãtã tsiva njic, s-zgurumã, tsi s-facã? Nu meacã, mã. Cã ts-u s-zgurumã. E, ma s-cãpãtã njits buchets di bluza ta, mutrea, sudzi el, mãrat. Fudzi!